ʻE toko valu ia natou taupoʻou ʻe nofo mālōlō ʻi Sofala, ʻau talanoa kia natou vaivai pe kua gaʻegaʻe. Ko te tokotahi ʻe puli ia ʻi Futuna ko Malia Sanele. Tou lau pe tonatou kua gaʻegaʻe, kaʻe ko tonatou loto ki te ʻu gāue mole he tahi ʻe ina taʻofi. Ko te tohi lafi ia Malia Leonia, gaohi kupesi Malia Hetevise, pea lagaili mo fai filo ia Malia Siliako. Ko te meʻa ʻe natou fakaʻamu ki ai ke feiage lā ʻe olo ake natou finemui ʻo ako ia te ʻu gāue fakatufuga ʻaenā. Ko te fehuʻi pe neʻe fai kia natou, pe koteā lā tanatou faʻahiga fakalogo ifo ki tonatou maʻuli ʻi Sofala. ʻE hage ia kia au ko he maʻuli fakafiafia, koteʻuhi ʻi te ʻaho, ʻi te ʻaho, ko te sio pe matou ki te haʻele atu ʻo te temi ʻo tomatou foki maʻuli ki muʻa ki te fakaʻosi. He kua vaheʻi kehe mai te ʻu taupoʻou ʻaenī ko matou ki te ʻapi ʻaenī, pea kua au sio atu leva ʻi taku kua ʻi ai ki tona maʻuhiga. He ko te meʻa, mole leva he tahi ia meʻa kei hohaʻa kita ki ai, ko te teuteu pe ki te fagona fakaʻosi. Ko te meʻa ʻaia ʻau manatuʻi ʻi te ʻaho, ʻi te ʻaho, ʻi te ʻaho. ʻE hohaʻa te mālama nei ki te ʻu meʻa kehekehe, kaʻe hage ia kua ʻaumai matou ia ki he koga meʻa manuʻia, ke teuteu pe ki te meʻa ʻe tahi. Ko te manatu ʻaʻaku ʻo ʻuhiga mo te taʻu foʻou, Lusia, ʻe au sio atu ko te temi ʻo tatou ʻe laka pe ki muʻa, he ko te tahi leva ʻae taʻu. Pea ʻi taku fakaʻamu ki totatou fenua, ki ʻUvea nei, feiage lā ʻe ʻofa te ʻAliki ʻo foaki mai te ʻu meʻa ʻofa ʻo te taʻu foʻou, ke lakalaka atu ia ʻUvea nei ki muʻa ʻi te aga fakalotu. He ʻe ʻi ai pe te ʻu faʻahiga aga ʻe mole kei tau, kaʻe ki taku sio atu, te ʻu kiʻi aga pe ia mole tau, kaʻe ʻi ai te ʻu meʻa lelei ʻe laka ʻi totatou fenua, pea au fakaʻamu ke gaholo atu. ʻI taku sio atu ki te ʻu gāue fakalotu ʻe fai mai ʻi te ʻu palokia ʻa te kau tupulaga, pea au fiafia ai, pea au ʻamusia age ke feiage he meʻa ʻe toe ʻāsili lakalaka atu ki muʻa te maʻuli ʻo te kau tupulaga ʻa ʻUvea nei mo Futuna ʻi te aga fakakilisitiano. ʻE alu ʻonatou taʻu ʻi te 70 ki te 80 tupu, pea ko Malia Falakika lā kei tali telefoni pea ʻe kei ina lava fai pe gāue fuli. Ko he nofoʻaga taulekaleka he ʻe natou maʻuli ʻaki pe te faikole, koia kia Malia Lituvina ʻe taʻu 84, kaʻe kei faiva pe ʻi te fakamaʻa mo te gaohi ʻo loto. Toe tali fagona ia natou tāfito ʻi te ʻu ʻaho tapu, ko ʻihi ʻe olo ake ʻo kole tonatou poto tui, tāfito ia Malia Ana. Ko te taupoʻou pe tokotahi ʻe haʻuhaʻu māmālie pe tona gaʻegaʻe, ko Malia Katalina, ʻo taupau fuli pe natou e Malia Ana Scarponi. Meʻa fakafiafia kia natou ko tanatou maʻu logo ʻi te latio pea mo te televisio. Te meʻa ʻaenī ʻe au fakahā atu kia koe ʻe au fiafia lahi ki ai, ʻo ʻuhiga pe mo te fenua, tanatou meʻa ʻe fai, ʻae ko tanatou fakafiafia ki te ʻu meʻa fuli ʻe hoko, tatau pe ʻae ʻe au fakaona mai tai, pe ko te aga ʻo te fenua ʻe natou alu ki he tahi ʻu faʻahi ʻo ʻahiʻahi ki ai. Ko te meʻa ʻe au fiafia lahi taku sio ki tanatou manavaʻofa, pea mo tanatou tali hahaʻi ai pe ʻi tanatou ʻuhiga ʻae tanatou maʻuli tanatou fenua. Koʻeni Malia Siliako neʻe hoki fakahū mai ia pelepitelo foʻou ʻe lua ki te ʻekelesia ʻo ʻUvea mo Futuna. ʻE feafeaʻi lā tau sio age heni Sofala nei ki te ʻu koga ʻaia kua hoko? Ko te meʻa pe ʻe au sio ki ai, Lusia, ko he ʻofa lahi ʻo te ʻAtua kia tatou. ʻE ina foaki mai ai pe niʻihi ke haʻu ʻo gāue mai kia tatou ʻi totatou ʻekelesia. Ko he meʻa maʻuhiga ia te ʻofa ʻo te ʻAtua ki ʻUvea mo Futuna, mole ina liʻaki tatou, he ina iloʻi pe ko tatou ko te kau loto vaivai, mole tou mafai he meʻa ʻo kapau mole tuku mai he tahi ke haʻu ʻo gāue kia tatou. Ko te ʻofa kehe lā ʻaia ʻo te ʻAtua, ʻae foki ʻe mole galo kia natou taupoʻou ʻi tonatou ʻu temi faikole fakatahi ʻi tonatou kapela.